หล่าเอ้ย การที่เฮาสิเบิ่งใจคนอยู่ไกลนั่น ว่าเขาฮักเฮาบ่ ว่าเขาดีนำเฮาบ่ ว่าเขายังคิดฮอดคิดถึงเฮาบ่ เฮาจะเบิ่งแบบใด หล่าเอ้ย ถ้าคนใดมันฮัก คนใดที่มันอยู่คิดฮอด อยู่ไกล ปานใดก็เหมือนใกล้ แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ ใจมันคิดฮอด ใจมันคิดถึง อยากมาหา อยากมาพบ อยากมาเจอ แม้แต่เฟซก็ทักหา ไลน์ก็ทักไป เพราะว่าคนนั้นมันคิดฮอด หล่าเอ้ย เฮาเบิ่งง่ายๆ ถ้าคนอยู่ไกล เขาเป็นห่วง เขาคิดถึง เขาเอาอกเอาใจเฮา เขาถามไถ่เฮา เขาอยากมาหาเฮา นั่นละหล่าเอ้ย แสดงว่าคนคนนั้น แม้นจะอยู่ไกลปานใด เขาก็ยังฮักเฮาอยู่ แต่ถ้าอยู่ไกล บ่ถาม บ่ไถ่ บ่มีข้อความใดๆทักหาเลย ยิ่งนานวันก็ยิ่งห่างเหินออกไป ถามแหน่ก็มีแต่เครียด เว้าแหน่ก็มีตั้งแต่ฮ้าย ใส่เสียงใส่อารมณ์จู้จี้จุกจิกวุ่นวายใส่ นั่นละ ใจมันเริ่มเหินห่างออกไปแล้ว แสดงว่าเขาเห็นผู้ใหม่ดีกว่าผู้เก่าแล้ว ใจเขาบ่ได้อยู่นำเฮาแล้ว ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ รีบปรองดอง รีบเจรจา ให้มันประสานความรักอันบริสุทธิ์เข้าหากันคืน แต่ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนอกใจอีกฝ่ายหนึ่ง มันก็จะเริ่มเหินห่าง มันก็จะแสดง มันก็จะสำลิด แรงโกรธ แรงเกลียดในใจออกมา เพราะฉะนั้นเบิ่งคนทางไกลต้องเบิ่งให้มันดีเด้อหล่าเด้อ พระอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ ให้หมู่เฮาทั้งหลายได้อดทน ได้ต่อสู้ สักมื้อหนึ่งมันก็ย่อมผ่านพ้นไปด้วยดี อุปสรรคในชีวิตของเฮาเนี่ย มันมีไว้ให้แก้ มีไว้ให้ดำเนินต่อ แล้วก็ ข้ามมันไป เพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับหล่าสู่ผู้สู่คน จงมีแรงผลักดัน จงมีกำลังใจในการทำงานหาเงินเลี้ยงตนเองสืบต่อไป